Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Te ïa kane ka video nga la shna khnang na bynta kito ki para Khasi kiba shem jingeh ban sngewthuh ïa ka ktien phareng. Ym na bynta kito ki para Khasi kiba la nang stad bad kiba la shemphang bha ïa ka ktien phareng. Te khyndiat nga shu kwah ban ong ba kito ki para Khasi kiba shait comment sngewbha wat nym comment da ki ktien khlem akor namar kane ka ktah ïa kito ki nongpeit ïa kane ka video bad kumjuh ruh ïa nga u nongshna ïa kane ka video. Te tang ban shu pynkynmaw katkum ka report kaba mynnin ba la pynmih da ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India ha ka por 8 baje mynstep. Ngi ïohi ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ka la poi 5194 ngut. Te hangne ngin ïa peit ïa ka report kaba dei mynta ka sngi ka 9 tarik April 2020. Katno tylli ki jylla bad ki dewlynnong kiba la shah ktah ha une u COVID-19 lane u coronavirus. La ïathuh ba ka jylla Andhra Pradesh haduh mynta ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ka la poi kumba 348 ngut. Andaman and Nicobar Island 11 ngut. Arunachal Pradesh iwei. Assam 28 ngut. Bihar 38 ngut. Chandigarh 18 ngut. Chhattisgarh 10 ngut. Delhi 669 ngut. Goa hynñiew ngut. Gujarat 179 ngut. Haryana 147 ngut. Himachal Pradesh 18 ngut. Jammu and Kashmir 158 ngut. Jharkhand saw ngut. Karnataka 181 ngut. Kerala 345 ngut. Ladakh 14 ngut. Madhya Pradesh 229 ngut. Maharashtra 1135 ngut. Manipur iwei. Mizoram iwei. Odisha 42 ngut. Pondicherry san ngut. Punjab 101. Rajasthan 381 ngut. Tamil Nadu 738 ngut. Telangana 427 ngut. Tripura iwei. Uttarakhand 33 ngut. Uttar Pradesh 361 ngut. West Bengal 103 ngut. Lada ngi kheiñ lang na baroh ki jylla bad ki dewlynnong ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ka la poi sha ka 5734 ngut. Kiba ïap 166 ngut. Kiba koit 473 ngut. Te hangne mynta ngin ïa peit ïa ki san tylli ki jylla kiba la shah ktah jur ha une u COVID-19 lane u coronavirus. Ka Maharashtra ka dei ka jylla kaba la shah ktah jur ha une u COVID-19. Haba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ka la poi sha ka 1135 ngut. Tamil Nadu 738 ngut. Delhi 669 ngut. Telangana 427 ngut. Kerala 345 ngut. Kine ki dei ki san tylli ki state lane ki jylla kiba la shah ktah jur ha une u COVID-19 kiba hap hapoh India. Haduh ka report kaba mynta ngi ïohi ba sa tang lai tylli ki jylla ki dang lait na kane ka COVID-19 lane coronavirus. Kita ki long ka Meghalaya, Nagaland, Sikkim. Kine ki dei ki lai tylli ki jylla ki dang lait na kane ka khlam. Te haba ngi peit katkum ka report ngi ïohi ba ka jingshah ktah jong une u COVID-19 lane u coronavirus hapoh India ka la nang kiew. Kata mynnin ka sngi ka poi 5194 ngut. Bad mynta ka sngi ka kiew haduh 5734 ngut. Katkum ka report ba la upload ha ka Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Hynrei ngi kum ki khun Khristan ngim dei ban duh jingkyrmen kumba ngi ngeit ha U Blei, ngi dei ban duwai ruh ba U Blei un pyllait ïa ka ri jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ngi tip ba dei tang U Blei uba lah ban leh ïa kine kiei kiei baroh. Te tang kine, khublei shibun.